Hello guys, welcome back once again. Apni khan ke updates dina aha nisna, aji etu pura details moikhan dikhi lobo de. Etu kuntu victim ase, moikhan bro Tahkhah, Naga chokra ekta enia rasta de mori kena paise Bangalore de koina. Etu logo de taikhan jaga de thaka, etia moikhan officer ekta log pai ase, tai representative union de active kam kuri na thaka ase. Bishi time de through phone para hi kotha pati thakise, aji log pai na khushi pai ase apni khan. Aru apni khan la good works, Naga manu khan karne, moikhan la brother sister khan dukh pa time te apni khan bi bishi dukh di thaki ase. Ji bi, etu dead body toh dusra jaga te, eman dur jaga te enia mori kena pa toh, tate hari jabo niki, tate philai dibo niki bhabna kura toh, bishi manu madad kura moikhan hunibole pari ase. Count kuri kena moikhan sob ke etu acknowledge kuri kena appreciate kuri napare, koile bi Isor para apni khan ke bless kuri dibi. Previous video or last video ke moi dikha nisna dead body pohonchai dise, enia kuri na kali rati buried kuri dise de koina, aru funeral service te bi Konyak kotha para hi kura para toh apni khan najani nathakibo. Etu family khan sob dead body osor te kiman uthi ase, kiman manu contribute kurise, apni khan madad kurise, apni khan ke thanks dia laga hi khobor bishi thakise de koina etu janai di ase. So pura details moikhan dikhi lobole, janibole try kuribo. First para shuru kuri kena apni etu la story olop, viewers khan etu huti ase, etu updates dibole na, to olop koi dile bhal ase. Thank you, Sir Dingwin. Apni la time olai kena na aha toh bishi khushi paise. Details toh hoile, like, bishi complications narakhi na na, straightforward ena jabo. To, moi la naam toh Jempa Longtok ase, ami toh Totok Chingyo manu ase. To, I was born and brought up in Mon, ha? Mon right ase. To, Bangalore de ahi na, it's been 4 to 5 years Bangalore de bohi na. To, actively union para kam, union la under de kam kuri na since 2018 Bangalore de ena bohi ase moi bi. To, bishi cases, bishi situations tackle kuri na ahise. This is not the first time. Aji same enaka eman situation face kura major de aji bi ekta situation aha toh hoile ami khan la brother Tahkhah. Suddenly enaka news huna toh hoile ami khan Saturday hunise. Saturday afternoon de ami laga Naga manu, Konyak manu hobo niki, ekjon enaka dead body pai kena ase Shivaji Nagar area na, Bangalore city bitor de. Ena huna para ami khan olai kena, kotha baji kuri kena, sathi kokai bhai khan ke contact kuri kena, ami khan jaise. Police station punja de verify kura time de ami khan manu hoi kena paise. Tahkhah na, son of late Tongkhon Konyak. Etu police para report dia hisab de koile toh, dead body toh Thursday morning, 9:30 AM, Celicia na, etu ekta church ase, Shivaji Nagar area de, etu la back gate de paise, body toh hoile. Kun bi jana nai, toh police logot bi point of contact thaka nai, ami khan union khan de contact kurile na, ami eku point of contact nathaka para, body toh hoile hospital te rakhi na thakise for 2 days. Acha, acha. To manu laga kotha hisab te koile de etu identify kura bi hoile through Facebook na, social media sites te para jania ase koise, etu amar manu ase koile na. Jai kena kotha kura bishi te mohan manu hoina paise. Bishi lamba chora thakise process toh. To kotha kuran de tai la ghor manu para bi, "Ai, body toh ani dibi de," enaka request kotha kurise. To ami khan Konyak Longmai khan na, Cheyong la seniors khan logote consult kuri kena, aro ami khan etu ENSUB president David Chang na, tai laga leadership laga under de para ami khan sob guidance loi kena, sob process khan toh clear kurise, hospital laga aro police laga. Ena hoina body toh juakali punchise, ami para koi thaka nishina. Toh postmortem laga report toh etia tak pa nai. It's a little bit of complication situation na, etu case hoile toh, case hoi jabo koile toh. Etu para time lobo koi ase. Toh we will definitely follow up on that as well. Family members para kinaka koi, etu hisab te follow kuribo. Family members para, "Hey, it's okay na, etu follow up nokori thakibi," enaka la khobor ase koile toh ami khan bi follow nokuribo. Toh tahan para bi mohan te please para na, etu case toh kinaka hoise, follow up kurile ke bhal ase niki? Etu la koi ase koile toh ami khan bi ami khan la time invest kuri kena etu follow up kuribo. Etia tak toh etu la khobor ase. Eku clarification nai, manu para mari ase koi kena. Natural death ase na manu para mara ase, etu toh etia tak eku, like, result toh nai de etia tak. Etu toh postmortem result ola piche de janibo. So I'm just saying this in case alak news khan bishi thakibo pare, har kisam kotha hunibo ena time te na. To ami spot te thakise, ami ahise etia. Etia tak to manu para marise, noile tala natural death ase, eku khobor nai. Etia tak la update hoina ase. Acha, ekta, etia koa nisna kotha tu ekta jaga te kotha ulai le, bishi alag alag kotha ulai le, na? To inia khobor tu huni ase ki, tai tu rasta te mori na paise, number one. Number two, main source te jaise bole, tai la friends khan, mo khan hona pa, friends khan usor te ahi kena, tai olop manu logot te, mane lafra hoi kena, ekta ekta logot te kotha para, etu kotha khushi napa la kotha thakise. Moi tu bosti jabo lagibo kena sadi ke koise koina mohan huni le pari ase. Aro tai etu mori na pa jaga te, tai la saman or documents khan or phone, tai ke ki saman ase, eku pa nai koi ase. Etu khan tu kiman tak true ase etu? Etu moi bi huna lai kobo. Etu tate la genuine source na, ekdom etu bi koi jabo koile to, tai to Fraser Town na, Bangalore city bitor te, tate restaurant ekta te kam kuri ase koise tai. Kam kuri thakise. To tate tahan staff members khan hobo niki? Olop jamila olaise koise. Ami khan to najani kiman dangor jamila olaise. To inka koi kena tai to etu tai bosti manu chokra duijon osor te punjise. Punji na couple of days to tate khai kena, tate bohi na, tala bhai khan hobo, tala bosti manu hobo, enaka bohi thakise. Na Thursday te sadi ekjon para call kuri ase. Ekbar log kuri kena ahibo de. Bhat khabole ahibo. Koi kena olai ja manu ase koise. Etia tak la kahani tu etu ase. To etu kuntu manu lote jhagara kurise, kun lote kura nai, etu bi ami khan eku najane. Phone bi nai tai la hath te. Tai ki loi kena olai ase, etu bi najane. Ghor para na. Tai la ID proof khan bi eku thaka nai, eku mane, thaka nai, hoi, tai tai la hath te eku pa nai na. Eku thaka nai tai la hath te. Etu rasta te mori na paise, koto main road te paise na? Hoi, ki hoi, etu tahan ki koi thakise police? Not exactly highway, etu ekta gali bitor te na. Side road na, sideway road te, gali bitor te paise. Acha, to apni ke as a leader, nyai kobo, apni la upor niche te leader khan bishi ase, mohan la leaders khan, apni khan hodai dukh pai thake. Etia ase, aji nisna case to etu mohan bishi dangor case ekta manu life ja to etu ekta ase. Aru it's not the first time. Mane mohan hodai huni thake. Even dead body khan bosti te pongji na pare kena philai dia la khobor bi mohan bishi huni pari ase. So, what you want to say to all our viewers or yate higher authorities khan, mohan la sahab khan, sir khan sai thakise koile, what are the things that we need to take the steps to fight for justice or to take the step? Mane mohan safe ekta hobo lage. Etia North East manu khan bishi safe nai koina, moi tate ja nai. Hoile bi manu bishi tu khobor, khora khan bi tu koina ahe de. North East manu khan tu mainland te bishi safe nai, bishi dukh ase, nohoile ekta mon aram te na rakhe. Etu tu bishi khobor huni thake. So, etu karne mohan kiba ekta ki kurile hobo, ami la bhabna hisab te? See, like, I've been working na, as a member of the union for a very long period of time. To moi la experience hisab te bole to, it depends on you and me as well de. Situation kina face kurna la to. To Bangalore te moi iman deri bohi na, aji tak moi ke thapor mari se bola bi eku nai. Depends on you how you interact with the people na. Kiman, nijo kiman bhal thake, manu bi iman hi bhal log pai. To etia viewers khan te moi ini request kurle mon ja to hoile to, like, registration na, union te register kura to hoile, etu ki bi, like, there are many ways. To first of all, moi la personal view hisab te koile, apni union te register kura to ki ase koile to, you are, like, giving your identity na. Moi in case moi union ekta te moi register kuri ase koile to, I am sharing my identity that moi to Konyak manu ase, moi la naam so and so na. I am residing in Bangalore, currently living in Bangalore na, under the jurisdiction of Bangalore district. Koi kena moi jinda ase de, wala identity share kura ekta thake. Aru alag perspective te sai jabo koile to, moi membership enroll kura to hoile, membership di kena ase, union te to moi physically hobi, financially hobi, moi ekko shamil nokuribo na. Take care of me when I face the consequences. Etu ekta hoi jai, ami khan manu la mentality tu hoile. To yate request kuro mon ja to, back from home na, civil societies khan, student bodies khan de, yate la, Nagaland la khan de kobole mon ja to, kindly do the needful na, biya na pai kena, ami khan bi, mohan de, Tohan para initiative loi kena na, report to data to hoile ami khan te pass kurile bhal. Hey, itu manu, itu bosti manu Bangalore te jaise de, na? Delhi te jaise de, Mumbai te jaise de, na? Ena contact khan data ami khan share kurile bishi bhal. Bitor, ami khan la bitor te, na? Yes, yes. Aro union para to manu kintu bisari kena berabo na paribo. Apni para hi union bisari kena ahile, moi para hi union bisari kena ahile, itu bi bishi bhal. Every year, in a year, 365 days thaki ek saal te. Itu majote union para to hodai program khan, like, host kuri ena bi nai, na thake. Kitiaba freshers meet thake, kitiaba sports meet thake, ek saal te two to three gatherings hi thake. To Konyaks in particular and Eastern Naga in general, na, I just want to request, like, ek saal te iman ta 2 din laga time to olai kena ekjun ekjun ke jina baji hoi kena, na, time olop invest kuri kena union log te bi samil thakile, na, awareness program khan bi ami khan olabole pari to. Yes, yes. Ena hoi kena aji laga situation ena la ahibole thaka bi ami khan avoid kuri pare. In many ways, it's possible, na. So kindly keep in touch with the union, na. We have so many leaders, na, so many brothers and sisters working for each and one of us, na. Ami khan sob karne kam kura manu bishi ase. To leaders ase, we na look up kuri bi na lage, na. We are all equal, na. So we can keep in touch. It's very normal. Ekko nai yate. President thakile bi, it's very friendly. As I introduce him, like, Mr. David Chang, na? Ami khan la GS ase, Newang Phum, na? So, ase, ami khan sob collaborate kuri na kam kuri. To ami khan touch te thakise bole to, we are the one, na, who get closer to each and every members, moikhan try kuri, na? Even though the members try to run away from us, na? Moikhan kotha bole try kuri, interact kuri try kuri, na? We try our best, like, to gather the every members, na, of Eastern Naga Student Union Bangalore, na? Ekta fellowship type te, ekta family, ami khan to enaka masbut hoi kena thakibo de, koi na ami khan try kuri ase. To itu kintu efforts to members khan para dile bishi bhal. Ami khan bi kiman pare iman kuribo. And union to hoile, it's a non-government organization. We don't have any funds running out, na? Eko wiring system nai ami khan ke funds labh hobo bole. So we maintain, na, we run with a small amount of collection through membership, na? 200 to 300 rupees, na? That's per year and per head. To ami khan para itu para run kuri ase, funds khan to nathake, obviously. To ami khan la puja jaga bi bishi thakibo. In terms of, just say, like, institution ekta ase koile to, I would say, infrastructure, na, itu la line te bi bishi komi thakibo. But itu to hoile ami khan ekjun ekjun ke support kurile moikhan olop age loi jabo paribo. Itu ase. I just want to request everyone, na, to get in touch with the union, na, and work collaborative, kam kurile bishi bhal hoi jabo ami khan, eku nohoi na. Etu khan cases to kali bi ahibo pare, porsu bi ahibo pare na. But ami khan ekta ase koi kena, family ekta, fellowship ekta ase koi kena ami khan kam kuri jale to, we can tackle easily ki la case ahile bi na. Yes, yes, yes. Truly say. Etiya moikhan laga etiya leader ekta para koi di ase. That's what I want to request to all my viewers. Aru etu la information pass kuri dibole bishi mon ase. Like, see, 1 year te kiman saal ase? 300 plus days ase. Etu te apni 2 days philai kena, ekta ekta logot mili kena, sobse darkest day ekta ahibole thaka halka kuri dibo paribo. Senior manu logot te lesson ekta learn kuribo. Etu khan sob ekta ekta ke sharing ekta. Aru membership la moikhan kotha koi ase. Membership to just apni la naam ekta hi likhibo la kotha koi ase, 100 to 200 ekta te. Hoile bi last time moi example kobo, moikhan charity, apni khan osor te pongjibo na pare, hoile bi yate chutu YouTuber ekta ase moi. Aru moi la friends khan, alag alag YouTubers khan bi bishi ase, takhan dur manu Delhi te dead body Naga manu ase koi kena moikhan charity khelibole jai. Bangalore te ase koi na, etu bimar ase koi na, genuine ekdam dukh thaka tu bishi handle kuri na aise de. Etu moi ekla la kotha nohoi na, dusra YouTubers khan bi yate. Apni kot jaga te jai ase, etu tu dusra city ekta ase. Moikhan nisna, apni khan saman smart na thaka karne moikhan family logot te bohi ase Nagaland te. Apni khan smart ekta ase, etu karne bahar te jai ase. Aru union khan kot jaga te jai le bi age te sir para ekta koa nisna, bosti para shuru kuri kena, etiya to moikhan to Bangalore te iman manu jaise koi na, etiya by chance para moi ke contact kurile bi, we keep in touch with each other. Dusra time te khushi time te to kotha kurile time ekta na thake. Khushi time te to niju niju kam te busy hoi. Ketia bishi mon dukh ahibo, moikhan ekta ekta ke tate enia ase, bujibo, buini koina tai ke kobo lage. Aru sir khan dusra leader khan bishi ase, moi contact kuri thaka. Enia time te bishi ekta ekta needs jaga te ahi ase. Etu karne union body khan busti busti la khan pra bi mane iman manu etu ase de, etu ase de koina submit kuribo. At the same time, ja manu khan eta kun kun family laga bacha khan tate bahar de jaina ase, etu khan ke encourage kuribi ki union de in touch rakhibi. At the same time, tai la membership di kena register de etu manu bi moikhan la member ekta ase. Aru etia koa nisna bishi moikhan tiri tate eki logote time spend kuribo to time nathakibo. Hoilebi 1 day or 2 day sa de nihai boi kena ekta ekta logote awareness, care guidance nisna sports through pra enika la time ekta fellowship nisna tahan buhi bole ekta ekta ke guide kuribole etu try kuri ase. Etu karne to please pra cooperate kuribi. Inika koi koi kena cooperate na kuri thaki kena aru bishi bia bia din etia bi repeatedly inikai hoi jai ase. Etu karne etu olop avoid kuribo karne to etu bi solution ekta ase koina, viewers khan te etu opor te janai di ase. Aru like, see sir, etia apni khan inika dukh hotai apni khan opor te jamla khan inika hotai ahi ase na, etu opor te tate apni some years to apni you have some experience about that very situation. Eta newcomers khan bishi ase union te join na kuri lage. Hoilebi Bangalore city te bahar te boha to enika system te buhile bhal hobo koa laga apni opor te etu some experience share kuribo paribo? See, etu to moi para to like guidance dibole to like I'm nobody na, moi to eku guidance dibole bi napare, moi to counselor bi nohoi, I'm just a normal human being na, manu ke to moi eku guidance dibole napare, just like moi laga daily routine to I go to work, khara bo ki khabole ase khabo, friend circle bi thake, spend some time, etia chuti pai na time te na, na sida sidi thakise koile to eku nohoi. Alak to the rest depends on you na. Manu kina thakile ase etu to apni para janibo lage. Kile koile to bahar te boha ase, nijor la ghor bi nohoi na. Olop humble to hobo lage manu usor te. Humble hoise, olop to down to earth na. Olop mati ke girile to bishi bhal ase ami khan na. Ghor laga mentality bukhi na aise koile to bishi dukh pabo. To bahar te boha ase, olop nijor para jani kena adjustable ekta thakile to eku nohoi. Etia tak moi ke age te moi koa ase na, moi ke bi etia tak eku harm thaka nai. The same way na, I believe na, dusra manu ke bi enai hobo enai moi etu believe kuri ase. Thank you so much. So guys, conversation to short conversation ekta at the same time. Etu post mortem te etia bi jai ase, result to ketia ase kuisile? Result to specific date and time declaration to eku nai, but I think it will take a little long time na, than usual. Olop deri lobo nisna lagi ase. Etu la updates aise koile moikhan ke pass kuri dibi, eta viewers khan bishi moikhan logot piche te ahi ase. At the same time, moikhan dukh enika ola time te through moikhan chowka para, ami khan to bahar te, moikhan chowka para yate para ama moikhan pray kurina madad kuri ase. Etia YouTubers khan hobi, media friends khan, apni khan logot te mane madad kuribole, poisa dorkar para hobi, line para hobi, apni khan ke contact kuri try kuri ase na. Etu khan updates moikhan ke bi awareness khan dibole ase. Bahar la manu khan, etia friends khan, alag alag Naga manu khan, entire Naga manu khan, apni khan la important message khan deliver kuribole ase. Nohole dukh la kotha ase koile tu, moikhan ke punjai dise koile tu, every angle te, like social media platform alag alag ase, news channel khan moikhan ke link thakibo, YouTubers khan, friends khan thakibo, etu khan osor te moikhan bi duty ekta karne bhabna kurina yate para support kuribo. Aro eta ending part etu koi di ase, friends khan kiman sai ase, apni khan bishi manu enika laga dukh la kotha koina aha time te bishi manu madad kurina aise. Iman bhari cheez to halka kuri kena kam to etia tak to jiti bole pari kena etia tak ahi ase. In the coming days to moikhan laga brother and sisters khan bishi bhag to bahar te ase. Olop likha pora thakibo, manu laga olop niyam ekta janise koile yate employed kuri jaga ekta nathaki kena kile bahar te jaise, enika question ahibole nathaka ekta ase. Bishi manu koi, "Bahar te ki bisaribole ja?" Etu ekta koi de. Hoile bi, bitor te thakile ki khabo? Etu tu nai tu moikhan jaga company. Government job pabole tu kiman tan ase, apni khan jane ase. To niju earn kule jaga tu bahar te hoi jai ase. Etu karne, etia bi non stop jai ase, stop kuri na pare. Aru tate para learn kuri kena ahi kena yate entrepreneur karne hoi kena good example set up kurina Lex Party hua laga bi bishi ase de. Moi kunuba jaga te visit kurina even vlogs te bi moi etu dikhai dise. Kolkata te, Bangalore te beautician kiba training loi kena, nohole tate service di thaki kena, etu experience para nichu town te city te example ekta loi kena ahina tai, dangor manu hoi jana, enia set up kuri kena businessman hua etu khan bishi dikhi ase. So, tate la good example aru good experience loi kena moikhan osor te bi etia bosti manu moi nisna, moi la friends khan nisna etu khan osor te example ekta bhal korai dibole try kuribi, aro bia cheez nai hobo karne ekta solution hi ase koi ase, tai la experience hisab te para ta khambal hobi nichu khor nohoi bahar te jai ase koile. Tu hi sida thakise koile tu rasta bi sida pabo koina serba koa la khobor tu ekdam bhal kotha, aro apni khan ke etu criteria ekta peace thakibo karne etu serba koi jabi, moi repeat kuri di ase. Itya tak madad kuri kena kiman manu ina aise, ahibole din te bi aji tai logote in person log pai kena interview kile jaise koile tu sir khan pura tai laga piche age te bishi ase, tai khan ke dikhabole moi napare. Hoile bi tai khan lead kuri kena tai la under te bi manu ase, tai la opor te itya ENSU te or union alag alag body para Naga manu khan tate thaka, etu khan logote mane bishi thanks dia, eta victim laga, etu brother muri jala family la side pa bi khushi pa khobor janai dibi ko apni khan ke janai di ase. Aro next video khan te updates, ta khan la updates aise koile moi dibole try kuribo. Aro bahar te kiman brother sisters khan thaki ase, para tak ekta ekta Naga manu khan koile tu family karne, siblings karne tu ekta ekta hi hoi jai, tate tu ekelog janam lua friends khan tu or apni la brother sister khan tu napao. Etu karne ekta ekta logote union te cooperate kuribole napao hoikena tai rakhibo de koina janai di ase. Anyway, apni any last message from your side? Just one last message. Last couple of years back, mohan Eastern Nagaland Student Union Bangalore wa every units na student body de ami khan NOC etu ekta application bi pathaise. To responses khan bi bishi ahise. The same this year bi mohan within by the mid of spring na ami khan ekta NOC pathabo. For example, like to Konyak Student Union, to Yimchungru Student Union na. To etu khan bi pathai dibo. To in case if any of the student leaders are watching na your channel, I just want to request like we'll put up the message to you guys. Please pra dia na take care kori bi na. I mean NOC to le April na, by the last of April to mohan etu bi issue kori dibo. Etu issue kora tu busi busi ki jabole ase na ki NOC in the sense no objection survey? No objection survey ke etu tu moi in case Lapa Lampong pra moi na Mon pra moi Bangalore te jai ase koile, I want it na the person, the village council or the family members to sign that na that my son, my daughter so and so na he or she is going to Bangalore na for pursuing academics or for working professionals and so and so na etu la ekta signature loi kena ahi kena union te etu submit kori lage na. Etu laga ami khan para tu dibo. Church khan te dibo para tak to, aro main to mohan to student union khan te dibo. For example, like to Konyak Student Union na, so that Konyak Student Union para take care kori kena federating unit stage etu to di dibo na. Mohan ekta bhabna kori ase mohan this time. Yes, yes. Aro by chance etu la kam, inika la kam, general la to khan aro information pass kori le ase koile just give me a message or ta khan sob jaga te corner te reach koribo karne. Aro student union to obviously apni khan la rasta hi ase, tate pongjo first. Hoile public khan sob aware koribo karne. Moi bi yate, aro moi la friends khan bi, dusra YouTubers khan bi ase, para tak mohan bi yate pra apni khan ke support kuri thakibo de, koina janai di ase. Guys, yate end up kuri di ase. So bless, sir logor log pai kena. Khan etia brother sisters khan, Naga manu khan, aro yate ENPO manu khan kiman ase, apni khan ke bishi mohan bosti side pra or mohan etu Nagaland pra apni khan ke thanks dia. Aro ahibole din te bi apni khan la care guidance, apni khan la bhai bhoni khan opor te hotai blessing lagi thakibo koina moi last message etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Inika busy, inika dukh kuri bi apni time dise. So, so bless. Kali usung bi inika contact kuri thakibo. Bye guys.